Sagungbam male service pisi dai. Willong team le. 9-0. Sagungbam 9, Willong 0. 1-9. Service! 1, 2, 3! 1, 2, 3. Yes! 1, So service. Service! Look, look. Yes! Yes! Number 10. No problem. No problem. Number 10. 1, 2, 3. 11-3. Sagungbam 11, Willong 4. Service! 1, 2, 3. 1, 2, 3! 11-4. 12-4. Loi nang Willong, Willong youth and student. Kung lung, kung lung no. Receive. 1, supply. 2, boom, boom. Sagungbam 17, Willong 6. 7-14. 7-14. 7-14 lije, 7-17 mapla. 15-7. 16-7. Sagungbam 17, Willong 7. 17-7. First set. Inung hosle lai. 18-7. 8-18. 9-18. Sagungbam 18, Willong 9. 19-9. Tamma pui len tuai. Last man tu seleng ki pung na. 10-21. Willong 11, Sagungbam 21. Salam na. Service. Last ball, last ball. Semi final huak zalen tuai. Sagungbam mai de, loi kachiang mai de le. Ai, lampai kaha mai de. Willong mai, Willong Khullen mai le. Semi final first set mu huak le. Correct, correct, dala. Jack, pucui, Jack, pucui. 13-24. 13-24 mare. Good, very good, very good. Mas! Chat! First set. Sagungbam na ngamdre. Slowly and steadily would race. Second set hao lai le. First set de Sagungbam na ngam de le. Point da zida zida ya. 13-6 mi. 7-13. One service. Whoa. One pick up, one point. Go. Go left. Yes. Go. Go. Stop. 1. 3. 14-7. Willong Khullen 14, Sagungbam 7. Nui na point ko sawega, tezang wa mlai da za. To nang me sa. Point de lead to zang na lak le ma. Service do army to zuma. Tosot la, tosot la, tosot la, mami ka zala. Point sola, point sola, point sola. Gülong la la ba. Ala, saka zala. Ma, sekna ta sa gülong ma ba. Ba jika gülong. Second set la. Like sailo. Live ju jimai dai. Like, share, subscribe tulo. Nizang magam gamza batai ju do gui laban le. Tebna like sailo maklena dai. Like, share. Gram tai bi le na. Point. Willong Khullen 19, Sagungbam 13. 19-13. 20-13. Willong Khullen 20, Sagungbam 13. Willong Khullen 21, Sagungbam 13. Willong Khullen 22, Sagungbam 13. 22-13. Willong Khullen 23, Sagungbam 13. Willong Khullen 24, Sagungbam 13. Set hangdere. Best of five gi do, set hangna wagale, set hangdere ngamdere. Set hangdere ngamdere. Sga na mena o mana battery ga zale. Nugu live side ni ju da kum bochi suri. Te gaban na da. Kaki ma do ga da. Willong Khullen ma supporter mai. Wilong Khullen ma supporter mai. Axe power bank. Power bank mai du. Kalung na lega pukul ma da mai. Ai de Wilong Khullen ma supporter mai ging le. Sugi le. Ai ngun nau le. Ai de ngun nau le de. Like sai lo. Ise ngun nau uru nang ngau dua me. Hai. Hey, follow, follow, follow. Best of five le. Muhong na ga da le. Tung hok tung ga hok le za le. Set hangdere ngamdere. All the best. All the best. Sura ka daga ya cha. Three. Sedang tum, wa hau le le. Ai live ju kuzis mai dai. Like, share, comment, subscribe. Cholo maglei na dai. Power bank sumana. Battery ka dale. Hello? Kami. Macam musuh. Macam musuh mo. Macam musuh mo. Titi sila. Macam musuh mo. Ragi lungu da da. Fingering ba Viviana. Zangba ngong du hing Philip ni ne. Chung mo bija. Follow. Point na zagi point. Number 5. Oh, take the look. Sagungbam 6, Wilong 2. Doi. Third set. Ngo pe du isa pis le. Ai ngam lumai de na final mo hong le. Pe semi final hong le. Ana iba kontrolendo. Wanda, subscribe din sila ng Francis Mark ni. Dale, dale, dale. Sagungbam 9, Wilong 4. Ai bata bizlen to eh. Sa live zu zak lai me dai like sailo. Like dai ke sailo. Uni zang ba gam gam zan do. Live e pu sezle. Subscribe to mama subscribe to kelo. Share to ke sailo. Comment dai. Lalo soko bi bena to ke sailo. 9-4. 5-9. Nen mai de mu ma le nang nu zang mai tai. Geng geng za. Ba tai tai ra za. Za ban le na de so zo. Nda o lab le live ka shai lab le. Ki sumbang na ulang kudan. Phone do battery do gadre. No, no, trouble. Jump! Ay, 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 I got it. Sagungbam na, Sagungbam 10, Wilong 9. Sasa tapi sila doi. Tama pui sila. Nama na battery ka le kumpo. Power bank sa mai da du ka le de. Power bank ka na wa. Power. Change sa le na. Check, check, check. Aya. Two. Wilong 11, Sagungbam 12. No, just slowly. Dulo, dulo, dulo. Slowly, slowly, yes. Correct. Three. Two. Wilong 12, Sagungbam 12. 12 each. Battery katale, ara rüslo. Mobile screen nang au swala juna. Two, three. Wilong 13, Sagungbam 12. 13-13, 13 each. Slowly, slowly. Correct, correct. Two, three. Correct. Good. Go, slowly. Dulo, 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 dulo. Two, one. 16-13. Dulo, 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 dulo. Two. Go slowly. One, two. Dulo, padre, padre. Three, two. Upoi katale, majora rüslo. Battery katro. Battery katale, majora rüslo. 16-16. 16 each. Gaza battery. Gaza. Viewers me musica. Battery ka kada sa. This set, please. 18-16. 18-16. Slowly, slowly. Hello. 17-18. Sagungbam 18, 17, Wilong 18. 18-18, 18 each. 18 each zale. 18-18, 18 each. 19-18. Wilong 19, Sagungbam 18. First set, set hangdere ngamdere. Wilong Khullen 21, Sagungbam 19. 21-19. Te kitang na. 20-21. Aya, kaba bada lungnan nada bangga battery kakat. 2% wina sa. Ha, luen nang nada. Check, check. Go, go, come in, come in. Wilong Khullen 23, Sagungbam 20. 21-23. Chance ball, chance ball.